Taazh Naazikiged. Gaa-ozhibii'angig Waabishkimiigwan miinawaa Zhaangweshiban. Taazh ominwendaan naajibatwaadang mitigoonsan apagijigaadenig. Aabiding ogii-mikaan mitigoons genwaakwadinig. Gii-kagwe-zhegoode imaa. Gaawiin dash ogashkitoosiin da-zhegooded. Onzaam gii-kinwaakwadini i'iw mitigoons. Taazh aabita ogii-bookwandaan i'iw mitigoons. Mii dash gaa-izhi-zhegooded. Ningii-inendamig da-apagidamaan i'iw mitigoons wii-naajibatwaadang. Ningii-apagidoon i'iw mitigoons imaa nibiikaang gaa-izhi-bakobiigwaashkwanid Taazh. Ogii-naadagaadaan i'iw mitigoons. Ogii-minwendaan gii-naadagaadang i'iw mitigoons. Gii-pagizo gaye gii-pimaadagaad. Ogii-agwaabiiginaan i'iw mitigoons. Gii-nitaawichige Taazh. Mii sa iw minik.